Tabe leso, Magarus. Magarus. Yo. Tabe. Yo. Yo. Nisang nai ke ula kuma. Ngai cumang ite leso. Jadi manga ca suara ira anak ite. Yo. Tu tengah cenga lu da lorong kula la sekayon ya lonto golo. Lonto lino hongkro. Ce'e keta ami tu'a one leso, keta ami tu'a uwa leso. Ai do keta ya. Atau ya salang berpeang kule apa. Yo. Gitu. Ca ata perlu bae ramin maga. Ai ata bae pecing aku. Pisa umur dite kurang? Alo pulu pa. Alo pulu pa. Iya. Lewe. Ada nu kagu ita dami tu lewe. Iya. Lewe keta lele sendiri ya. Mungkin hitu ata perlu pati one amin tu. Ani apa keta rahasian? Rahasian. Mungkin ada tombo taung lite tu nga aco kita one mai pung one mai ya. Bawa ki wintuk one mose ho ko one mai ya barang hang apa segala macam. Mungkin aca tombo juga. Apa rahasian umur lewe. Nganceng hang lite 80 ntaung. Jadi, balik lah kerja ko. Iyo, Mak. Kerja kami te danong ga kerja da'at kan. Kerja da'at ho'o, eme one sawa, bangat sawa set geong wae, so. Jadi belabi goting wae. Ai, aru baka terus. Kerja keras, kerja keras. Iyo. Oh, kerja keras. Kerja keras. Poli hitu te ga, lemba ikang lami danong bae ta. Ngo bate rami ka, bate rete. Hitu kerja lami danong te. Dua lari ufa. Lari ufa. Eh. Poli hitu danong ite ga. Ai te ca kerja kami danong. Yo. Dupu kole go tada teman ge ya. Ngo pika baran de. Bala lo bele da tukar aku ni. Kerja kole. Kerja apa kau? Kerja apa kau? Te ma pilih-pilih. Eh. Yang penting buli. Eh. Poli hitu te ga ya ba kole kai ka kuna nong kerja ke baba tehi, kerja ya ka. Jadi ya ka kita ngana baba tehi kat kai hitra kerja. Majeran kae ho bo kam ka ba hau. Laku ma ma ke ba ngata ti ba te. Ba ngata ti ba. Hose. Eh, lak. Kita laku le tebe yo da mi da gitu. Kawe bos laku ka i. Teket ma ka kaimbo keta me. Toe kaimbo. Lako ka ite. Toe manga kerja. Toe manga lak, toe manga go pe motor no. I hope motor. Lako wa'i terus. Lako wa'i terus. Itu pada sehat. Eh. Jadi ya. Olahraga terus. Eh. Toe manga go ite ya. Lako wa'i terus. Eme lako da bidan te. Macam bae baru kami apa kedal toko. Salang one manuk lah tete. One menge kan, tuke gitu de eta. Apa muring lan, cari lawa pade toko. Toko be kalau kena. Jadi ya kerja yang keras kan ada di dalam. Itu, nih kita kembo kata. Pakai bo. Akhir tu kata boy kami bos. Jadi ya itu kerja dan di dalam. Ah, itu can, kerja keras, tar lagi. Iya. Kerja pokoknya gori gejur kat ta. Gejur kat ta te. Neteng leso. Eh. Kuta apa? Nang bara rego. Rego. Kuta husur lumpuh hamar mana? Hamar mana? Kabe itahan siwat. Eh. Itu sebuah pelibatan. Berarti itu apa kau? Apa tengah siwat? Eh. Termasuk lako hio. Eme one kesehatan hitu ngasang to olahraga. Olahraga. Eh, lako terus. Lako terus. Sehat emang. Iya. Begitu, pas itu berlancar. Coba terkait dengan hang emang. Hang. Hang, so. Apakah manga sa taya perlu aku, eh? Asi so, eh. Pakai so. Ko hang sang taung. Mungkin mah aku. Hang anda beda rite. Hang kasar kami. So, ayo so. Beda dong ite. Te manga sa vicin. Te manga sa ya minyak. Asal manga ci'e kat. Ci'e kat. Ci'e kat. Suata kata ci'e. Agu ute. Agu hang la. Tuh dah nonton. Tuh dah. Tuh. Kadang-kadang kami ya, ai ko dia alih pupu kota na don hang ko. Kok. Jadi danong asli ya, te ma ka pupuk de sanggel has. Hitu hang tu. Hitu hang. Apa kau? Te ma ti irang kau. Terima kasih. Te ma irang. Apa tengah cehang? Hang. Manga baranga? Hang. Eh, agu tete. Itu salah salah. Tete daeng, tete wase, itu ska. Te manga vicin. Te manga vicin, te manga minyak. Te manga minyak, te manga. Itu ska danong mesti. Ata besen kat manga ci'e. Ci'e kat. Eh. Ih, itu rahasia ya, apa situ. Iyo. Itu serasi. Olah pengasang kerja iyo kan. Eh. Nih kata kaing bo kan. Te ma kai bo. Te suan buka barang ha buka. Hindari apa hio, eh? Eh. Vicin agu apa? Te manga vicin. Pokoknya ci'e kan. Ci'e kan. Ci'e agu ute kan. Ute apa kan? Ute apa kan? Apa saung, apa saung da ute da? Ute danong ite ko. Saung ndaeng ho ki. Saung tete, saung tete. Saung tete. Eh. Apa kulo? Ute da ngalor gasa gula apa sio? Saung ma Viko sio. Aja saung ma Viko. Saung ma Viko. Kita nggak mau Viko le apa? Ulu. Eh, Viko le apa? Eh. Alai nggak? Alai sih. Oh. Hah? Ute, saya bapak itu. Itu semua bagian ute. Apa kata? Apa samkang? Saung ma padut sio. Eh, bahasa situ. Situ. Apa situ? Eh. Nama kata? Eh. Itu situ. Ah, itu sa apa? Ute ruga. Aku, buah itu mah. Apa aku, itu aku mah? Udah roasted, kata itu tuh. Oh, itu. Hitu. Hitu sutradara. Nah, wua haju, wua haju apa tengah? Wua haju te ko, jembu sutradara. Jembu. Pau. Apa? Pau. Hitu sepangan. Di ada gerente hitu. Gerente voha. Coba pakai barang aku. Ya, ivung ne ho di TC, betul. Mau kali ivung. Ivung kali. Tapi tua kita sih. Tua kita sih. Jadi pua gerente tua. Pua gerente tua. Hitu sa bo sedang dong. Iya, iya. Eme nakeng ke, Ma? Nakeng. Pesi, sela. Oh, pesi. Sela. Hitu ute apa? Apa ngasang? Wua haju. Pesi, sela. Hitu pa de tambang sehat. Iya. Eme apa ga nakeng-nakeng su? Eme anu, dia sete hoki, nur lah, nur Ka'bah, dua jam, dua jam. Dia mata perlu rantang, apa, lemak, dibusak sih. Dia. Kenapa itu sih? Kok op di air, dengan anu mata, kok tidak, langsung, tiga bedan, non, tema. Komen mata ya? Komen mata. Komen mata, jarang. Oh. Macam na julukin? Juluk. Nah, tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh, tuh. Ayo, go bata hoki, adra, gitu, secara go data. Mata kau gak buah. Agama mata politik gak buah. Ayo arah tu kali mundur. Ayo gitu dan dong. Asal namanya toko gimana? Ba, mesti toko, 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 tidur. Toko hitu ya? So, selama aku dia bawa di hitu. Bawa dan dong tete kah. Lari ga ami dan tete ya. Tema pasti ne keta toko. Manga toko baru data. Manga tae toko careng. Selama hitu, selama hitu go pertama. Manga ata kah? Manga ata te kah? Toko kata kali. Dendut kat ke? Toko. Neka nggo ga dendut gaya onen kopi. Ah, toe manga. Oh, poya cai ke dendut ga. Eh, toko. Hitu sebuah Hitu sa pengalaman dami dan orang hitu. Hitu yang mengantar hitu ya, apa ne? Kemudian, co tentang apa tu, Ma? Hitu bo bagian barang hang tu. Termasuk ke gole ke juhi. Mungkin ca kole, selama aku hubungan kole ya gua tentang raja-raja sio, kole soal-soal kae one lino ho. Kole mose renceng dite kan ca mbe dite one lonto ca golo kan, nah, tentu ma pasang, duntak tahu dah kok, duntak serabung ka pasang. Duntak serabung. Co juga cara apa gimana? Cara mengelola meter melaju, co cara apa ge hitu, pintu gitu. Manga gitu serabung gitu te ga. Tergantung mani dari dulu dite. Manga ke, oh, agak tadi tadi. Tentu ada hitu kali gitu. Hitu, ca. Eme contoh ran, ini tagah ta, ata hitu kole balas kole. Apa tae dite? Iya. Hitu kole tiba dite. Kole. Jadi hitu ngasang nggo dite ga, eme nggo hio bua, kana-kana rani dite, ga ta. Manga de poong jogot hitu ki. Poong jogot? Poong jogot. Hitu ngasang poong jogot. Nggo ne hitu ke ya, cumang ne salang le ga. Ai, apa gua ni te jogot hitu. Tema le hemong toko cemus. Pikiran. Pikiran. Poli hitu gaya. Eme uma. Eme bae, eme hitu langan, neka kole hang langan data. Betul. Ai hitu eme langan dite, neka hang langan data. Politik, eme uma politika. Iyo. Eme poli nguma hitu, neka daku kole ngo data. Baru eme roe nguma daku ga, eme roe nguma data tite ga deko. Neka daku, ngo data. Eme data, data muing. Eme data, data muing. Akhir tu muing keta bayar tu, ah. Hitu sa serong. Hitu ngasang serong dise empo, mbate data bo disang. Hitu seta bo dan. Neka hemong agu mamur. Neka hemong agu mamur situ, eme data, data muing. Neka daku ngo data. Potong umur dai, eme daku ngo data. Jadi eme anu tete ma daku ngo data. Bae eme nggo me marah bago, hang langan hitu ya kai. Bok te mangat tu. Mangat agu lu ata ya. Jadi ya, ma istri hitu kok de cerita mau neka apa sa bencu nembur neka apa apa. Muncul hitu. Nggo. Curup agu hae bu ubu. Ah, nggo ngo lak bentu nembur hitu te. Eme umpama aku beta gaku. Jadi ya, toe, toe apa, toe beta musi olo ne. Toe le ko ama kami mu ugi. Rolo to bo tae kat ga. Ngasang ko ogre tae ya. Toe de manga pisik ne oi. Bentu nembur gaya. Toe manga koso da pa. Toe manga koso da ya, deko kat kolo da, manga calang nga ga, toe manga, gitu, manga calang bentu nembur hitu. Harus apa gitu ya? Pio-pio harus lelo di dia. Apa ga sota pio-pio wale io. Eme toko rata. Pio-pio wale io. Wale io. Pio-pio wale io. Koe-koe wale oe. Eh. Salah hitu. Ai gitu, pas, pas. Pio-pio koe agak tetep ai. Neka baba ata. Ah, beta hau. Neka baba ata. Beta hau. Neka bale ata tu bo hau. Betul. Neka bale hau, abla, keras keta. Ai, ata ce sakit nggale hitu, tentu aja aku bilang. Dekok eros. Dekok eros. Hitu de yang go gaya, pua reme uwal. Agu poce reme ko. Hitu semua hitu. Reme ngoel ngasang hitu ga, rekok lebo. Istilah le hitu ga, roe. Reme ngoel, rekok. Lani le. Ani pada dia, bo. Potong de bur, bang. Ai hitu pa istilah hitu adat. Luar biasa. Roe ngoel dia te na rekok lebo. Oke, data, data hitu go boge, boleh hitu te bo bola dia. One hae roe ngoel ata rekok lebo. Ke nata ho. Ke nata ya ho ta belau dia tu. Mau. Le titik. Roe ngoel ata ya rekok lebo. Jaga situ. Si teka sini, ta wela teka pe, mate le nata tu data. Ai, apa sih? Hitu sa ta kasa. Jadi, hitu pa tite nembur, Ma. Dia kat ko, mane keta one nai bo toing agu titong dite ho buka pengalaman one mose dite sampe level dite le leso ho. Ai tu sangged ata lonto tana Manggarai, lonto lino dite ho ngaeng alo mpulu dite. Hitu buka alo mpulu pa. Eme se level hitu, Ma. Iya. Jadi, pada dia buka ai poli pati dite, ici nai dite, pengalaman dite one mose ko dite. Poro ma mungkin cewe ta eme uwa le so ta ma. Tae generasi muda tae data Manggarai pa. Iya. Jadi ya mungkin le senget tatu titi le so nganceng pake te melaskan. Lorong tong lawa do hitu singga le le de pesona so bolek loke baca tara cewe ucap. Kira hitu ko ya betul aku ne ma. Baik sudah. Terima kasih banyak, Bang Kemal. Iya. Bagus. Terima kasih untuk latang tatu, iya, hitu niti. Ngaji agu bengkes kali tegi kali ke porong ma sangged kali lawan hitu mutanaga. Lut te lorong pake ata di anu minat tiba di sina. Dari misalnya di kele, jadi ya ho sa apa namanya tu toing agu titong. Iya. Te molor lonton di lino ho, grondon ole mose kaeng ca lo. Iya. Hitu kan. Iya. Ole dia. Iya. Terima kasih.